Welkom fa dän näakjsten Video. Ekj frei mie, daut du doabie best. Soo, mien Nomen es Gabriane Kroon un ekj hab eene gaunze Serie aunjefongen von wäa es de Dreeeenichkjeit Gottes, wäa es Gott aus Voda, wäa es Jesus aus de Sän. Un wan du de Videos west nokjikjen, du kaust dee aule en YouTube finjen un dee noch nokjikjen. Un vondoag jeit daut doaromm, wäa es de Heilje Jeist fa mie perseenlich? Wäa es de Heilje Jeist? Waut schauft dee werkjlich? To waut es dee doa? Un wuarom es dee en de Dreeeenichkjeit Gottes bennen? Sie, bliew doabie, vondoag Gott haft een besondret Wuat fa die, daut es soo wichtich, dise Dinja to weeten. Soo en de Bibel kjenn wie läsen en Johanes 16, daut es de gaunze Kapitel eejentlich, ooda de ieeschte 15 Varschen, oba ekj well die bloos een kjlien bät rutläsen. Waut es de Heilje Jeist? Jesus haft doa väle Dinja erkjläat, du kaust die daut noläsen. Oba een Dinkj well ekj noläsen, oba wan de Jeist de Woarheit es, komen woat, dee woat junt de volle Woarheit lieren. Hee woat nich von sikj selfst räden, hee woat bloos daut räden, waut hee jehieet haft un woat junt daut sajen, waut noch komen woat. Sonda dee woat daut sajen, dee woat daut nämen, waut Gott es, daut waut Gott es, Gott perseenlich. Soo, un de Heilje Jeist kjemt. Soo, de Jesus, dee must veloten. Nodäm hee jekjriezicht wort, nodäm hee oppstunt, nodäm daut gaunze Woakj vollbrocht wia, must hee trigj nom Voda gonen. Un hee sajcht: "Ekj woa junt eenen Treesta hinjaloten." Daut es en de väaje Varschen doa bennen. Du kaust die daut noläsen. Un dee sajcht: "De Treesta, dee woat junt aules sajen." Daut es daut, waut en ons Hoat ons toopkjnekjen deit werkjlich met Gott. Wäa es Gott? Gott kaun en ons perseenlich sennen. Daut es de perseenliche Rotjäwa. Daut saul eejentlich ons basta Frint sennen. Soo, wan du befriet best, dan woascht du veleicht Dinja weeten, okay, wan diene Kjinja groot sent, dee gonen ut däm Hus ooda waut emma, dan schot die daut nuscht, wan du veleicht mol eene Wäakj nich met dee jerät hast. Ooda met dienen basten Frint. Du weetst, okay, ekj hab nu mol eene Wäakj nich väl jerät met dän. Oba daut deit die nich väl ut, oba däm Partna, däm Partna, endoont, auf daut een gooda Maun es, ooda waut du denkjst, ooda auf du dän veloofst, ooda waut emma dien Maun es, woo dee es, oba du weetst en dien Hoat, okay, ekj sie met dän befriet, un du woascht emma aun dän denkjen. Du woascht emma aun dän denkjen. Ekj sie sea jesäajent met dän wundaboaren Maun, dän ekj hab. Un ekj sie soo jesäajent, daut wie väl toop derchgonen kjennen, toop lieren kjennen un toop derchkjamfen kjennen. Oba daut es soo, daut wie kjamfen Dinja toop. Un wan wie een Dach eena von dän aundren wajch sent, dan denkj wie, okay, ekj well weens äwa WhatsApp räden. Ekj well weens een bät Kontakt haben met dän. Un daut es waut daut Biespel es, waut de Heilje Jeist fa ons saul sennen. De Heilje Jeist saul mea met ons befriet sennen aus ons Partna. De Heilje Jeist, dee saul mea faust sennen. Soo, wan wie de Nacht jeschlopen haben, wie stonen zemorjes opp, dan sell wie ons bangen no dän Heiljen Jeist. Un daut es een Dinkj, waut mie soo wichtich jeworden es de latste Tiet. Bang wie ons werkjlich no dän Heiljen Jeist? Hab wie däm soo en ons Läwen bennen, en ons däachlichet Läwen bennen, daut wie ons no däm bangen? Ooda vejät wie soogoa gaunz von dän? Ekj weet, daut en väle Stekjen woat nich väl jerät von dän Heiljen Jeist, oba eejentlich es daut daut Wichtichste. Dee sent aule dree wichtich. Du woascht de Videos derchhorchen un du woascht seenen, okay, dee sent aule dree wichtich, oba de Heilje Jeist es deejanja, waut ons dän däachlichen Rot jeft. De Heilje Jeist es deejanja, waut die halpt, waut die leit. Wan du eene Froag hast äwa diene Ehe, wan du een däachlichen Dach eene Froag hast, selfst äwa Meddach moaken, waut saul ekj to Meddach moaken? Froag dän Heiljen Jeist. Un dee jeft die eene himlische Auntwuat. Dee jeft die himlische Auntwuaten äwa diene Kjinja opptrakjen. Dee jeft die himlische Auntwuaten, woo kaun ekj met aul miene Trubbels, miene däachliche Dinja derchgonen? Soo, vondoag well ekj die enloden, met mie toop to bäden un dän Heiljen Jeist werkjlich perseenlich entoloden. Voda em Himmel, ekj saj die Dankscheen. Du best Numma eent. Du best aules, waut ekj bruck. Du best de Voda fa mie selfst. Un du hast mie de Connection jejäft. Du hast mie de Vebinjunk jejäft derch dän Heiljen Jeist. Un Heilja Jeist, ekj well die enloden en mien Läwen. Ekj bäd die om Vejäwunk, daut ekj die soo foaken nich woanäm, daut ekj die soo foaken nich horchen kaun, daut ekj soo onbewusst foaken jeläft ha one die. Un ekj bäd die om Vejäwunk, daut du mie reinichst, oba ekj lod die vondoag en. Sie Poat von mien Läwen. Sie Poat von daut, waut ekj däachlich läwen. Ekj mucht von vondoag un wieda met die toop, aus een Frint toop läwen. Un Heilja Jeist, leid mie en aul de Dinja, waut ekj lieren mucht. Leid mie en aule jeistelje Dinja, en aule Dinja, waut ekj em däachlichen Läwen ha. Lia mie un halp mie un ekj mucht die lieren to leewen. Ekj well die lieren to leewen en Jesus sien Nomen. Leewa Tohorcha, ekj mucht die Moot moaken. Sieekj dän Heiljen Jeist. De Heilje Jeist es wichtich fa ons Läwen. Un ekj mucht die Moot moaken. Un wan du Froagen hast, ooda du west Jebäd han, du kaust mie sea wellich schriewen. Mucht Gott die säajnen.